Nana mɔɔ de ebia zo, ɔ nee mbusua mɔ bie mɔ deda. Well, bie a, ɔ nee mbusua mɔ bie deda. Mɔɔ afrɛ mɛ se ɔle incestuous. Ɔ nee mbusua mraalɛ mɔ bie deda. Ɛgɔ, maanlema ɔ nee mbusua mɔɔ ɛrayia ɛke la, bɛyɛ nzonlɛ na bɛdie. Sianti mɔɔ yɛrayia ɛke la, Nana Simale Kpanyinli mɔɔ tɔ zolɛ nnu, ye duma ne ti yɛyia ahenfie ɛke a. First ne yɛfɛlɛ ye Nana Simale Kpanyinli mɔɔ tɔ zolɛ nnu. Na maa yɛmaa ezuavolɛ mrenyia ɔ nee mraalɛ ewiade amuala ade ɔ bo kɛ, ye duma mɔɔ ɛnee ɔla ɔ nwo zo la bɛfɛlɛ Moses Kaiser Kobina. Mɔɔ ɛnee bɛta bɛfa bɛfɛlɛ kpalɛ kpalɛ la, yemɔ a le Kwame. Yemɔ ti ɔrale ɔlile ebia la, mɔɔ maa bɛta bɛfɛlɛ ye kpalɛ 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 la, yemɔ a le Kaiser Kaiser. Na ebia ne noko mɔɔ yɛze kɛ ye duma le Simale Kpanyinli. Ɔti saa zɔhane noko deɛ a, ɛyɛ kɛ ti maamule doŋ kɔ sua zo mɔɔ nɔhalɛ ne ɛnee ɛlɛbu a, yɛ nye anlie nwolɛ, yɛdayɛ abusua yɛ nye anlie nwolɛ. Fɛlɛ ye tendɛ kile ye, Kandalesɛ Nwɔhɔa o. Ɔnde folɛ. Medame mɔɔ megyi ɛke la, mɔɔ mele abusua kpanyinli, bɛhye me fa, yemɔ a bɛhye me fa ne kɛ nyɛ. Saa tɛ Nyamenle ne ebia ye, anrɛɛ melua amoa kpalɛ. Mɔɔ mebaha la le kɛ, ye charges ne bebelebe. Yɛse kɛ yɛwula ɔ ba yɛ sua ko, na mɔɔ menli hɔ ekyi bie a, yɛfa yɛamaa Ɔbahema. Ɔbahema ɔdaye noko ɔbado zolɛ. Nti ndɛ mewie Ɔbahema bado zolɛ. Ɛke yɛɛ bɛraziele ye belemgbunli ne, bɛvale bɛwulale sua mɔɔ kɛ le nuhua yɛɛ ɔde dededede. Sua ne ɛlɛtudu. Ɔnli ye sɛm. Dededede sua ne ɔsɔ di aleɛ de kɔ ɛ, Adamus mɔɔ bɛyɛ blasting. Na bie duduale ye aleɛ nu la, ɔlie compensation wɔ Adamus. Ɛnee yɛze kɛ zɔhane ezukoa mɔɔ yewie ɔlie la, ɔfa yeaziezie sua ne. Yeamaa ye zo. Mɔɔ tɔ zolɛ nwiɔ, saa dala mɔɔ ɛlɛmbɔ a, bɛmaa yɛdu kwan ɛke ne, na bɛnlea sua ne kɛ zi ɔtɔ kɔ ye la. Mɔɔ tɔ zo nsa, belemgbunli, wɔ mame kɛleka bie. Na abusua ne anu, mame mɔɔ le kpanyinli la ɔdaye noko kɛleka bie a, nuhua mɔɔ bɛduma bɛyɛ ye ɛzɛne a. Mekɛ mɔɔ yɛhyehyɛ date mɔɔ yɛfa yɛazie ebia ne anwo mame ne la, na yɛava yɛabu ye maa amuala, Nana ɔdaye noko yeva ye daye noko date deɛ ne. Mɔɔ yɛlɛyɛ ɛzɛne ne wɔ park zo la, ɔdaye noko ɛlɛyɛ deɛ wɔ sua nu. Bɛmaa yɛbiza ye kɛ egya ne ɔziele wɔ ne ɛka wɔmaa menli abusua ne, yɛye wɔ wɔ. Yɛva yɛado Simale Kpanyinli abusua ye anu. Yɛɛ bɛnli ɛhɔ dedee bɛhɔ bɛara la, abusua kpanyinli se o, maa menva menzie ebia ne azo. So ɔkile kɛ yedwu nwo zo la ati ɔ. Yɛsi agya yɛlɛ yɛ agya ɛleka sua mɔɔ yɛkɔzia. Abusua yɛkɔ sua ɔti yɛyia nu a. Na yɛazi agya a. Yemɔ ye agya ɛdeɛ, ɔsi ye wɔ ye sua lɔ. Ɛka maa yɛnwu ye kɛ, o, ɔdamu ɛnee, yede ɔ nwo yevi yɛ nwo. Na saa yede ɔ nwo yevi yɛ nwo a, ɛnee yɛdayɛ noko yɛngulo ye kɛ yɛ belemgbunli ɔ. Akee, mgbanyima ka, ngakula ka, tɛ mɔɔ ɔti ye la, yɛɛ ɔfa yeayɛ gyima a. Na mɔɔ yedie mɔɔ bɛse ezukoa yɛɛ adedɔ. Yemɔ ɔbadwu kɛkala. Zɔhane deɛ ne, yɛse tintanton, yɛtwe nuhua. Nana, yɛnkpondɛ bieko. Ɔti saa ɛnee yɛyɛ ye a, yɛbahile sakra ne ɛ. Yɛpɛ boanoko. Yɛɛ bɛse yɛanli gyima. Bɛhyele yɛ wɔ nwolɛ. Yɛdayɛ, bɛhyele yɛ, yɛhɔle nwo court. Na ɛnɛ mɔɔ yɛse yɛhulo kɛ court bɛara nuhua, yɛfa mɛla adenle ne azo. Na yɛava yɛadu ye. Ɔti mɛla adenle ne, mɔɔ yɛfa zo yɛava yɛadu la, yemɔ yɛwɔ nuhua la. Yɛse zɔhane a. Ɔti mebaye ekyi meado ɛke meamaa Ɔbahema. Media, media mɔɔ ɛnɛ bɛba capture yɛ gyima ye mɔɔ ɛnɛ yɛlɛdi la. Me duma la Ɔbahema Owuo Benjamin mɔɔ tɔ zolɛ nsa, Anwea Belemgbunli Raalɛ. Megyi ɛke mema abusua ne nee maanle ne. Saa ɛtu belemgbunli a, ɛndwazo ala ɛndu belemgbunli. Belemgbunli, yɛlɛ ninyɛne dɔɔnwo mɔɔ ɔyɛ a ɛkola ɛgyinla zolɛ ɛfa ɛtu ye ɔ. Na belemgbunli, yɛlɛ Chieftaincy Act mɔɔ yɛgyinla zolɛ, mɔɔ meka a, yemɔ a ahenfo mɔ fa di gyima a. Na nea nvonleɛ mɔɔ belemgbunli yɛ a bɛfa bɛtu ye a, ye ɛdeɛ mɔɔ yeyɛ times 50. Saa ɔle 4 a, ye ɛdeɛ times 50. Ye nvonleɛ ɛdeɛ ne ɛbo zolɛ. Menyɛ meka ahenle bie ɛdɛnla azɛlɛ azo, ɛyɛ, ɛli nvonleɛ mɔɔ Nana ɛyɛ la bie. Nana mɔɔ de ebia zo, ɔ nee mbusua mɔ bie mɔ deda. Wɔali ebia na ɔ nee mbusua mɔ bie deda. Mɔɔ alɔfolɛ mɔ se ɔle incestuous. Ɔ nee mbusua mraalɛ mɔ bie deda. Ɔ nee bɛde kɛ agyalɛ mraalɛ mɔɔ abusuanli mɔɔ di ebia ɛboɛ la ɔ, Nana nee da. Ɛhye mɔɔ fi ɛkɛ ne a, yɛwɔ ɛke, ebia, ɛvolɛ biala yɛbia ebia. Saa bɛse ɛdi ebia a, ɔnle plastic chair, yɛɛ ɔnle stuffing chair. Ɔle ebia mɔɔ yɛ nana mɔ ɛpele ɛzie ɛkɛ ne ɛmaa yɛ a. Adamus Mining Company, ɛvolɛ biala dwu a, bɛfa ezukoa bɛba mɔɔ bɛse yɛva yɛbia ebia, boka nwolɛ nza nee ninyɛne mɔɔ bɛse yɛva yɛbia ebia. Nana die ninyɛne ka mɔɔ, ɔno nza ne, ɔfa ɔyɛ party, ɔdi ezukoa ne. Ebia mɔɔ yɛgyi ɛke zɛ na mɔɔ yɛka bie ɛke la, menrɛha mengua ebia ne anyunlu aze. Menrɛha mengua mgbanyima mɔɔ bɛwu bɛhɔ la anyunlu aze. Kɛ ɛvolɛ ko anu ɛ, ebia bɛka bɛbia ɛlɛ? Abusua kpanyinli mɔɔ bie rale hɔle, bɛfɛlɛ abusua kpanyinli Junior a, ɔdaye ɔyele ɔ kodoku nu ezukoa, boka nye maanle ne boale, ɛmaa ɔhola ɔbiale. Ɔhola ɔbiale ebia ne a. Na ɛdawɔ mumua ne mɔɔ ebia mɔɔ ɛdi ne ko na, ɔnle ebia mɔɔ ezukoa ɛnle nwo a. Ezukoa wɔ nwolɛ. Saa wɔangola ebia ne ezukoa ne bie ye fa bia bɔbɔ. Company ne bie di aze, bɛdwenle kɛ no. Saa bɛyɛ gyima wɔ azɛlɛ zo a, bɛnyia ezukoa. Ɛhye ati bɛboa ebia mɔɔ sua ne azo na ezukoa ba a, yelie. Yɛwɔ ɛke yɛlɛ royalties mɔɔ bɛtua bɛmaa ebia ne a. Ebia, bɛtua royalties bɛmaa ye. Bɛtua land grants bɛmaa ye. Merale meli ebia, ɔkɔ ɛvolɛ nwiɔ, mekɛnwu bie anwo ɛlɛ. Na maanle ne mɔ bɔbɔ ɛnwu bie anwo. Eza ninyɛne kɛmɔ a, ɔdie kɛmɔ asɛɛ, ɛkile ɛhile ɛvolɛ. Na siane ne gyinla bɛdu ɔ pɛ, na wɔlie. Yemɔ tɛ yɛfa yɛ nloa yɛse aze a yɛka a, yɛwɔ dɔɔkɛ. Nana die ezukoa ne a, ɔnze maanle mra, ɔnze abusua. Edwɛkɛ de me a kɛ yɛka bebrebee. Anwea sua mɔɔ ɛke, yekpɔ bɔkɔɔ, ɛba sua ɛhye azo, mɛla biala ɛnle sua ye azo. Awie biala yɛ mɔɔ ɔdaye ɔkulo wɔ sua ɛke, ɔlua Nana ati. Ɔdaye mumua ne yɛɛ pɛ adenle ne, yɛɛ maanle mra noko doale ye ɔ. Yɛwɔ ɛke yɛlɛ mbusua mgbanyima mɔɔ ɛkɔ azua dɔɔnwo zo a, mbusua mgbanyima le maanle mgbanyima. Zɔhane ala yɛɛ yɛdayɛ noko de wɔ ɛke a. Yɛde ɛke kɛado yɛ nye a, Nana ɛra ahenfie ɛke, ɔnde ɛke o. Ɔ mumua ne yera ahenfie ɛke yeapɛ boane wɔ ɛke. Ɔrale a ɔse yezie abusua kpanyinli, yɛtoa ɛke. Yɛwɔ ɛke dedee, sua ye azo yɛlɛ abusua mɔɔ bɛdi tufuhenle wɔ ɛke a. Abusua ne ɛye tufuhenle ɛva ɛmaa yɛ. Ɔwɔ kɛ, ɔlɛyɛ gyima kɛmɔ tufuhenle ɔwɔ kɛ ɔyɛ gyima la. Yɛkɛado yɛ nye a, ɔlua kɛ debie biala ɛnle nwo a, ɔngulo kɛ menli mɔɔ bɛbikye ye biala te nwolɛ edwɛkɛ ati. Ɔdaye yehɔ dedee yeva ye tufuhenle yera, ɔse bɛfɛlɛ ye Teacher Lasana. Yemɔ ɔdaye Teacher Lasana zɔhane doa ɔ nyunlu. Yemɔ anwea biala anwo ezukoa, akee mɔɔ bɛbu pɔkɛ nu, bɛsua zo, galamsey mra bɛsua zo. Bɛkɔ dedee bɛkɔ ɛleka biala mɔɔ anwea aze wɔ la, yɛɛ bɛkɔdidie nwo ezukoa, yɛɛ bɛdi ɔ. Ebia mɔɔ ɔwɔ kɛ ɛdawɔ ɛhile ɛlɛdi ebia, ɛbɔ ne ko akee ɛbadi ebia ne a, ɛ nee maanle mra yɛɛ bu maanle ne a. Abusua, okay, debie biala mɔɔ wɔ abusua, ebia ne anwo biala na, Nana ne ye nwo zo a, yemɔ ɛdie maa yɛfa. Okay, yemɔ ɛlɛ biala na saa kɛ ye maame anwo zo na ɔwɔ kɛ, saa ɔwu na wɔnyia ebia ne anwo nvasoɛ. Anzɛɛ abusua nee maanle, yɛhɔ yɛdayɛ yɛdɛnla ɛke. Yɛmmaa, na sonla ko pɛ ɔnrɛzɛkye sua kpole zɛ. Sua kpole zɛ mɔɔ abusua, maanle mra wɔ nu, mbusuafoɔ wɔ nu. Yɛnvea nvea sonla ko pɛ asa. Na edwɛkɛ de me a kɛ yɛka, yɛmɔ yɛka nwo bɔbɔ, ɔgua ebia ne anwo evinli. Ɔti yɛdayɛ ekyii wɔ la, yɛha. Ye gyima, ye gyimalilɛ ne, ɛnɛ yera awieleɛ. Ɛleka biala mɔɔ ɔkulo kɛ ɔfa biala na, yɛdayɛ yɛgyi Chieftaincy Act ne azo. Mɔɔ ninyɛne mɔɔ belemgbunli yɛ a, bɛtu ye bɛfi ebia zo la, yɛva adenle kpalɛ ne azo. Mele bahema, bɛzie me la, mebua wɔ Adoabo. Ɛkɛ ne a me maanhenle wɔ a, ɛleka biala bɛfɛlɛ me a ɔwɔ kɛ mekɔ. Ɛhye ati, ansa na council ne kɛmaa me adenle kɛ kɔ di gyima ɛhye bie na, ɔwɔ kɛ ɛfa belemgbunli ne nvonleɛ. Anaa nvonleɛ, yɛvɛlɛ ye, yɛha ɛfa ne kɛ nyɛ. Yɛhɔ yɛdɛnla Adoabo yɛha, yɛli edwɛkɛ ne wɔ ɛkɛ, yeli fɔlɛ. Na mgbanyima ɛva bɛ tile wɔ, mese no, belemgbunli yɛ, ɔnyɛ hwee. Ɔbahema ɛra o, fa kyɛ. Ɛra na yɛtaa na, ɛnle gyakyi azo, ɛnle pɛ nu to ɛlɔ. Fa kɔ sua kunlu, tendɛ kile ye. Medɛnla aze, mendina kɛ na, na belemgbunli mɔɔ bali a, maanle mra mmu wɔ, abusua mmu wɔ a, ɔnli gyima. Ɔse, tɛnla, ɔbɔlɔfo ne adi wɔ. Bahema, medame mɔɔ bɛtɛ kɔle mali me hane. Ɔkɔyɛ adwenle kɛ ɔboa, anyɛ maanle ne aboa ebia ne. Ebia kpole zɛ, akɔ na anyunlunyia biala wɔ Nzema ɛke. Ɔti menrɛdɛnla ɛke mmaa ebia ne ɛnzɛkye. Ɔti saa ɛnɛ yɛvɛlɛ bɛ kɛ bɛba bɛaboa yɛ a, yɛkulo kɛ bɛfa edwɛkɛ bɛkɔ media, na maanle mra di daselɛ kɛ ɛnɛ Kenle Ko ka, na tumi kpole mɔɔ tɔ zo nwiɔ, yɛdu ye yɛvi ebia ne azo. Yɛse yɛyɛ bɛ ase.